Перекапываем картошку. Вот они как бы появляются на поверхности. Висьтасьӧ аслас находкаэз йылісь Марина Караваева. Картошка садитӧм коста муись петісӧ стариннӧй вещез. Ны коласын и 19-ӧт векся монетаэз, пернаэз и нельки пермскӧй зверинӧй стильын керӧм торрез. Я не знаю, тоже предположить не могу, как оказалось в нашем огороде. Вот это, конечно же, пермский звериный стиль. Эшӧ челядьӧн аслас ёрттэскӧт Марина Владимировна пондыліс кошшыны куим клад, кӧднӧ, предание сьӧрті, дзебисӧ эшӧ 16-ӧт векӧ разбойниккез. Легенда сьӧрті, кладдэс вӧлісӧ куима: бронзовӧй, серебрянӧй да золотӧй. Ӧні этна легендаэзӧ некин оз верит, а вот кладыс ачыс петіс вевдӧрас. Эттшӧм захорониеэс пантасьлӧны омӧн Коми округ пасьта и пырӧны асланыс вужжезӧн 10-ӧт векӧ. Унажыксӧ важ могильниккез вылын адззӧны быдкодь фигураэз да амулеттэз, кӧдна керӧмась пермскӧй зверинӧй стильын. И тӧдны нійӧ ӧддьӧн кокнит, эд ны вылын мыччалӧмась миян вӧррезісь вӧрпиэз. Предметы пермского звериного стиля были найдены на могильниках и местах, где совершались обряды. Среди могильников известны Плёсинский, Каневский, Митинский, Уринский могильники. Ӧння кадӧ быдлунся оланын важся творчествоыс вились ловзисис кужись киэза отирлӧн творчествоын. Пермскӧй зверинӧй стильлісь элементтэсӧ ӧні туйӧ пантавны не только паськӧмын, но и быдкодь баситчаннэзын. Ыджыт спросӧн нія пользуйтчӧны карлӧн гӧссес коласын. У нас, наверное, большим спросом пользуются вот такие, такого плана изделия. Это именно люди, которые приезжие. Но а сія жӧ Марина Караваева шуӧ, мый этна адззӧм торрес не медбӧрьяӧсь. Эд ны деревняын адззисьӧны нія почти быд карчйӧрын. Ӧні дугдісӧ ни садитчыны, но кыдз локтас кад гарйисьны, му пытшкись петасӧ эттшӧм козиннэс вились. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.